Thuvarhai bung 16 chang 9-na, mihriem lungril chun a lampui chu a riruong hlak a, amiruokchu a kalchawihai chu Lalpa chun a ṭhuoi hlak. Pathienin a thu thienghlim ei hang tiem langhai chu ei renga ta dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Le tuhin ei KTP advisor khan vawizana ei hunhai Pathien kuoma inhlanna mi nei pek dingin ei hang ko ni raw se. Ṭawngṭai ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien chunghnung tak, Pathien hring le iengkim thaw thei, vawizan hun sawt taka inthawka inkhawm thei ta loa um hnungin, Lalpa, hi khawvel sunga iemani zat inkhawmin, Lalpa, i hmabula inlang thei a, hieng zat hi kan lo um leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Lalpa, kan program hmang dingin nangman mi hrietpui la, kan channel hawng ding khawmin, Lalpa, nangman mi hrietpui dingin i lunginsietna kan hung hni bawk che. A thlawn ela hawng loin, Lalpa, mihaiin an thaw leia thaw ni loa, i ropuina ding ni sienla, kan thilthaw ding popo hi mihai ta dinga malsawmna ni thei dingin, kohran le khawtlang ta dinga hlawkna nei thei dingin, kan thilthaw ding kawng tinrenga nangin kan hma mi ṭhuoi a, kan inkhawmna nang mi hung ṭhang bawk dingin, kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen. Khawvel a hung insang pei a, rawngbawlna chi dang dang khawvelin a hung her suok pei a, hmasawnna chi khat laia Muolhoi EFCI Kristien Ṭhalai Pawlhai Lalpa hratna hmanga zel sa a ei hung um leiin, vawizan hin lawm um ei hung ti a. Pathienin roreltuhai ngaituona hmangin, hmun tin ram tin khawvel popoa ei lo inhrietpawl theina ding YouTube channel, Muolhoi EFCI Kristien Ṭhalai Pawl channel hawng thei dinga, roreltuhaiin lunginruol taka an pasna sukpuitling thei dinga vawizana ei hung um hi a hmasa takin ei Pathien chunga ei lawmthu hang um sienla. Hi channel a thil tum lien tak el chu hmun tin ram tina ṭhalai umtuhai hmun khata lungril hmun khat puta, ngaituona hmun khat puta, Krista rawngbawltu ei nina sukchiengtu ni dingin hi channel hi hawng a nih ti ei hang suklang ni sienla. Media khawvel rawngbawlna insang tak mihaiin an fepui lai zinga, eini khawm chu rawngbawlna lut thei dinga Lalpan a mi siem leiin ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Ṭhalai rawngbawlna chi dang dang ei ṭhalai sunga talent ṭha tak tak neihai an um a, solo thiem tak tak le chun thil dang danga thuhrilna kawnga khawm ni sienla, Lalpan thilpek a mi pekhai chuonghai chu ei siekhawmna ding le hi hmangruo hin, hi bawm hin ei hang khum ding a ni a, rawngbawlna poimaw tak a nih ti hre a, hi channel lo entu le ngaithlatuhai popo khawmin Pathien ram lienna ding le Pathien ram zauna a nih ti hre zinga, ngaihlu taka hi channel hi hmang dingin ṭhalaihai ditsakna ei hang hlan a nih. Hi channel hi Pathien ropuina ding le a rama ṭhalaihai rawngbawlna hma tieng peia an zau pei theina dingin, kei Lalsanglur Pena, Muolhoi EFCI Kristien Ṭhalai Pawl Chairman hin Pathien ropuina dingin hi channel hi ka hang hawng a nih. Inhlanna Pastor James Lalremthang-in mi hung nei pek a ta. YouTube channel a hming ding chu Muolhoi EFCI KTP a nih ti chu ka hang suklang ni sienla. Hi hi Pathienin malsawm sienla, rawngbawlna hlawk tak el hi YouTube channel fe thleng hin ṭhalaihaiin ei hang phur suok ei hang nuom bawk a nih. Pathien kuoma YouTube channel inhlanna ei nei sung ei rengin Pathien hmabula lo hang ngir ei tih. Lalpa kan Pathien, vawizan hin kan khawvel chengna inṭhang lien peia Lalpa rawngbawlna ding zau lemna beiseiin, keini ṭhalai pawl khawmin YouTube channel nei ve dingin rohai kan hang rel a. Chu rorela um chu a tak ngeia sukpuitling thei dinga nangin kan hma i mi ṭhuoi leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa en ta, i biekbuk thienghlima hi YouTube channel hi hawngna kan hang nei a, nangin hi channel hi malsawm la, channel thlirtuhai khawma nangma ropuizie hre a, thlarau sal tang tam tak el Lalpa hi channel fe thlengin Lalpa nangin ṭhuoi suok ding khawmin kan ngen bawk che a nih. Vawizana Lalpa hi laia program kan hmang hi nangin rimtui hnika mal mi sawm pek dingin kan ngen bawk che. Hi YouTube channel hi i kuta inhlanin sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hung hni che a nih. Amen. Muolhoi EFCI KTP YouTube channel email ID, password le hawng ni hi taka hin a um a, chu chu secretary file-a dingin ei hang hlan suok a nih. YouTube channel-a hin hun sawtnawtea inpakna hla, various artists tiin ṭhalai pawl hla sak thiem iemani zatin zawmkhawmin Elijah kan rama ṭawl khek nawk rawh ti hla suklangin a hung um ding a ni a. Chu huna chun mipui tu el khawm ngaina taka mi lo thlir pek dingin ei hang inngen nghal bawk a nih. Tuhin mi hmangaia mi lunginsiettu ei Pa Pathien kuoma chun ropuina le chawimawina a tharin hung tlung sienla. Program hmangtuhai popoin kan program hmanga inthoka nangma ropuizie kan puong suok a, nangma hming a hung indar lien theina dinga hmangruo ṭha tak inchang thei dinga i mi ṭhangpui dingin Pa Pathien mi hmangaina, a Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna chu tuta inthok chatuon chen ei renga chunga hung pei raw se.